Mejuah-juah man banta, kekelengen Tuhan, jape kam ringan. I bas kesempaten enda ateta pebegesi Kata Dibata i bas persikapenta kebaktin peringeti kenangkihen Tuhan Yesus tanggal 14 Mei 2026. Ope kita pebegesi Kata Dibata enda, marilah kita ertoto. Ngerana Kam man kami, ajari kami gelah bages kal iangke kami kataNdu, guna banci ipesehken kami man kerina ngawan ni perpulungen belang-belang gerejaNdu i bas kebaktin peringeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kami kemahenNdu, Tuhan si makekenca, reh kami ntah bujur, arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, nande bapa turang senina jape kam ringan. Kata Dibata ibuat i bas Johanes bindu 6 ayat 60 seh 65. Kata Dibata nina bagenda, kata si mereken kegeluhen si rasa lalap. Megi kata Yesus e nterem ajar-ajar Yesus ngerana nina, pengajarenNa enda mesrasa, ise nge ngasup megikenca? Aminna la gia lit si nurikenca man baNa, ieteh Yesus nge maka nterem kalak jungut-jungut kerna Ia. E maka nina man kalak e, "Tondal kin ukurndu megi pengajarenKu enda? Kuga ndia adi idahndu Anak Manusia si reh i Surga nari e mulihken nangkih ku inganna dube? Ingetlah, si pegeluhken manusia e me Kesah Dibata kap. Gegeh manusia labo lit ertina. Kata si enggo Kukataken man bandu e rehna i bas Kesah Dibata nari. Kata e me si mereken kegeluhen man bandu." Enda me Kata Dibata. Nande bapa turang senina jape kam ringan, i bas kita pebegesi Kata Dibata enda, maka sieteh Injil Johanes enda, Injil si itulisken Rasul Johanes, e me salah sada murid Tuhan Yesus si paling deher ras Yesus. Ia enggo metua tading i Epesus bage tua-tua, janah tupung si e lit pengajaren si iajarken Serentius, kalak si sesat, bidah, si ngataken maka Yesus e labo Dibata. Si ngataken maka Yesus e ersada ras Kristus waktu Ia itabisken i Sungai Jordan, tapi waktu Yesus isalibken i kayu persilang, maka keilahienNa nadingken Ia, e maka daging nge isalibken. Janah nina pe Serentius, maka Yesus e labo ilahirken arah perawan Maria, tapi arah hubungen biologis Jusup ras Maria. Enda me si itentang Johanes, e maka sehkenna surat enda, gelah kalak tek maka Yesus e me Dibata. Kata e, ntah pe Firman e, enggo jadi manusia. Janah ise si tek man baNa, la mate, tapi datken kegeluhen si rasa lalap. Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken perikopta enda, bahwa kejadian enda sekitaren Danau Galilea, antara Galilea ras Kapernaum. Nterem jelma keliling Yesus, erdandanken lit tanda-tanda sengget si bahan Yesus. Terlebih pe tupung si e, ibere man Yesus 5000 kalak alu lima kibul roti ras dua ikan, janah ulih kenca dung man sisa ka 12 bakul, 12 bakul. Tentu e, la terpikirken akal logika manusia si sempit, logical fallacy, si tentuna cara berpikir manusia berdasarken kai si pahamina, kai pengalamenna, ras kemampuan keterbatasen. E maka murid-murid pe waktu Yesus erdalan bas lau, kemamangen ia. Sabap dalam pemahaman pe murid-murid, uga banci Yesus. Padahal Yesus arah mujizat-mujizat si ibahanNa, tanda-tanda sengget e, ngataken maka Ia me Anak Dibata e. Ia me Mesias si enggo ipadanken e. Ia me si enggo jadi manusia e. Janah selanjutna pe arah roti ras anggur. Waktu ijelasken Yesus maka roti si ibereken man kalak Israel waktu i padang pasir, manna, e terbatas. Hanya mbesuri kula, tapi la mereken keselamaten. Tapi roti si bereken Yesus, e me kulana e jine, e mbereken kekekalen. Semaka megi kata enda, rubat kalak Jahudi sapi-sapi ia. Kuga nge ibahanna mereken dagingna gelah sipan? Tentu enda pe adi sinen ka pengalaman Nikodemus, maka akal pikirenna, logical fallacy-na terbatas. Semaka nina, "Uga maka banci, uga aku banci ilahirken kembali?" Jadi, megi kata enda, jelma si nterem mesera kap nge memahami sa. Kita pe megati kal bage kekelengen Tuhan. Sesuatu yang kodrati, ilahi, la terjangkau akal pikirenta. Ape ka nangkih nin e, sabap pada umumna gaya gravitasi bumi, bahwa segala sesuatuna si idas pasti ndabuh ku teruh. Tambah-tambah kemamangen jelma si nterem waktu Yesus ngatakenca maka, "Adi e pe kam la tek, uga ka kam banci tek maka bagi uga aku nusur i Surga nari, bage ka aku pagi nangkih ku Surga." Mulihken ku Surga. Tentu enda erbahan tambah kemamangen jelma si nterem. Bahkan mungkin bagi murid-muridna sendiri. Mungkin bagi kita pe bas konteks era digital enda. Enggo kita terjebak ku bas kekristenen rutinitas. Lanai nggeluh kita i bas kuasa firman e. Tapi Yesus mbereken pemahaman man kalak e, so ietehna maka kalak enda kemamangen. Tondel ukurna. Jadi Yesus ngataken maka kegeluhen enda, si pegeluhken enda, e kerina ban kesah kuasa Kesah Si Badia. Kita pe memahami Tuhan e sebagai Anak Dibata. Maka Ia enggo keke, enggo talukenna kematen, nangkih ku Surga, e erdandanken Kesah Si Badia si erdahin bas dirita, si mbereken kiniteken man banta. Maka Ia enggo keke. Waktu murid-muridna pe jadi kemamangen. Padahal Yesus enggo ngatakenca, "Bas wari si peteluken, keke Aku." Jadi, kekelengen Tuhan, meriah ukurta i bas kesempatan enda, maka Yesus enggo keke. 40 wari Ia cidah-cidahken diriNa, tading ras murid-muridNa ras jelma si nterem, gelah kalak enda tek maka Ia enggo keke. E maka, i bas kekeken Yesus enda, i bas Ia nangkih ku Surga enda, Ia ningkapken ingan man banta. Nuriken maka dahin si enggo isehken man baNa enggo idungina alu sempurna. Enggo idungina alu mehuli. Janah Ia nangkih arah kesempurnaan si mehuli. Ia nangkih guna ningkapken ingan man banta. Janah Ia njanjiken maka reh me Kesah Si Badia penampat, penghibur, parakletos man kalak si tek man bana. Jadi, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda ikataken maka ia enggo naluken doni enda, enggo dungina dahinna. E maka kundul ia bas kinirajan surga, i surga, raduken Bapa i surga. Jadi, kekelengen Tuhan, seh maka piga-piga muridna pe undur. Memahami enda memang mesera. La banci sipakeken akal logikata, tapi sipakeken imanta, sipakeken kinitekenta, keyakinenta bahwa ia enggo nangkih ku surga. E maka i sini ndai pe i bas ogenta ndai i bas Masmur bindu dua, Daud nuriken keriahen ukurna, sabap enda ikataken Masmur Injili ntah pe Masmur Mesianik, maka tek ia, amin pe mbue imbang-imbangna si atena ngkernepken ia, memberontak man bana, bage pe erpekat man bana, guna ngelawan ia sebagai raja si mbaru itangkuhken. Tapi itandai Daud ise Dibata e. Jadi menarik Daud enda, salah sada kemenangenna e me, dia bergaul, ia berkoinonia ras Dibata, amin pe megati ia i padang rumput menggembalaken ternak-ternakna. Maka sieteh megati bapana pe labo tek kengenen ia. Mata manusia ngidah maka kinimbisan doni enda jadi prioritas. Tapi kita kalak si erkiniteken, relasi ras Dibata bagi fokus pelenta tahun 2026 enda, e me nandai Dibata, relasi ras Dibata. E me benar-benarna kita nandai dirita. E me benar-benarna kita ngidah kerina maka alam semesta enda lit tinepasa. Si lit bas kita e pe Dibata punana, Ia si ngaturkenca. E maka idudukkenna Daud sebagai raja i Jerusalem. E maka i Jerusalem nari Dibata nehken padanna. Itangkuhkenna Daud jadi raja. E maka i bas invokasiota pe, adi siperdiateken, enda perjumpan Nikodemus ras Yesus berngi-berngi. Bagi sieteh maka Nikodemus enda e me salah sada bagian daripada Mahkamah Agama ntah pe Sanhedrin, si memahami kerna Taurat alu mehuli, si ndalankenca pe alu mehuli. Tapi lit bas ukurna penungkunen. Ku ja nge ndia aku? Ise nge ndia aku? Apakah aku iselamatken arah ndalanken Taurat? Ntah. I bas kata ntah e me ia ndahi Yesus berngi-berngi. Seh maka nina Yesus man bana, "Kam harus ilahirken kembali." Pengertin kata ilahirken kembali e me nandai Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamat. Nandai Yesus e me Mesias si ijanjiken. Ia me Anak Dibata. E maka adi siperdiateken bas invokasiota ndai, maka jelas ikataken, "Ise pe labo pernah ku surga, selain Anak Manusia si nusur i surga nari." E cidahken maka sada keriahen man banta bahwa Yesus e rehna i surga nari. Ia me Dibata e. Jadi tanda tanya man banta, bahkan e pe mungkin jadi sada penungkunen man banta, adi kalak ngatakenca, "Aku jah nari," tapi labo pernah jah nari. Tapi Yesus Anak Dibata enggo jadi manusia. Ia me si menjembatani antara Dibata si badia ras manusia si erdosa. Ia me enggo ganti kahul, nggantiken kita gelah kita ola bene, ola iukum, tapi datken keselamaten i Dibata nari. E maka temata ngatakenca Anak Manusia mulihken nangkih ku surga, guna nikapken ingan man banta, guna kundul i bas kerajanNa. Reh Ia pagi guna ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate bagi bas konfesita, pengakun imanta. Maka meriah ukurta, enda kari tole sipebagesi guna sipesehken i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Terpujilah Dibata, marilah ertoto. KataNdu enggo ipesehken kami, bahanlah kami kerina si ngidahsa pe, si mpebagesi kataNdu enda, tambah pengertin, tambah pengangkan kami. KesahNdu si Badia si mereken pengertin man kami. Ikataken kami bujur, arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin.